بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا الصادق الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين في كل وقت وحين. Aytma d isma, i danex iḍeffan x tbadut n tmaziɣt, nqqar-awem السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. U ntaḥḥab zzay-wem ij umar nneɣni, g ij n texrast d jdid seg useddi-nwem Tifawt n wurawen. Taxrast n nnhar-a ad days nessaɣ tifawin x ij n ḍḍahira taɛeffant, qqaren-as العنف الأسري, reqbaḥet n rwacun. Lasbab-nnes d min yeɛna ddwa-nnes, d manaya i ɣa nẓar marra, in ca Allahu taɛala, di lfaqarat-a, fa ḍfam akinex. Wellah ma isxar kuni inna arbeḥ zi temɣat-a, txeṣṣat zi temɣat-a. Llah inɛel ma iḥcem. Aɛmud iǧǧa rebda agerwes n ufamilya-ya. Ad yar rbar, neccin d imsermen, ixṣṣa wa ntikkwiḍ ca ɣa lɛunf-a, itawi ɣa tcettut n lusra. Xseɣ a k-seqsiɣ a ustad lɛellama, di lɛunf n lɛa'ilat, min ixṣṣa ad yini lislam di manaya? Aytma d isma, nixḍar ad nessiwer di lmawḍuɛ-a, li'annahu ntwara iktar aṭṭas di lmujtamaɛ-nnex. Aṭṭas n iwdan ttcetcan zi rhem i ɣasen di tudrin, wa tifed bu ca n taddart wa dis bu rhem. Yeɛni min itweqqiɛen jar abɛa n reḥyuḍ, ɣa Rebbi lɛalamin subḥanahu jalla wa ɛala iɛermen x lasrar i dinni iffan, d ṣṣbar d ddqer wi t-yisin. U kenniw, mamec tessnem, ddqer rebda itiri x yijjen. Ya imma ad tafed tamɣart-nni taṣebbart teṣbar, tisi min wa zemman ad isin idurar, ya imma ad tafed d ayaz iǧǧa liman-nnes iqwa, iɛsa wa ǧǧi zeg iwdan-nni di iǧǧa laɛṣab, iṣebbar bac ad iḥafeḍ x rwacun-nni, ad teqqim lusra-nni tmun, li'anna lusra, mamec tessnem, nettat d nnawat tamezwarut n lmujtamaɛ. Mara tuɣa lusar-nnex ṣebḥent, ggwant deg ubrid i danex yarsem Llah subḥanahu jalla wa ɛala, fa lmujtamaɛ ra netta ad yiri mutmasek, ad yiri iṣbeḥ, ad yiri mujtamaɛ yaḍa xas Llah subḥanahu jalla wa ɛala. Walakin mara kka lusar-nni temsarasent amecnaw ijdi, wa dis bu nsima, qa ɛemmas ad imun. Ijdi wa itmun iweḥḥed-s. Nsima i xef nessawar i zi itmun ijdi n lusra, huwa ttafahum, d lmaḥebba, d ttaḍamun, ijjen ad itɛawan wenneɣni, ijjen ad itessar reɛyub n wenneɣni, ijjen ad itmeyyik cwayt x wenneɣni, qa marra wa ixreq Llah subḥanahu jalla wa ɛala, ixreq dayes cwayt n reɛyub. Walakin ddin-nnex itamar-anex wa ntettu ca lfeḍl i din jar-anex. A iqqar-ax: ولا تنسوا الفضل بينكم. Xaṣṣatan ja waryaz d temɣart. Qa mara kka dinni ij 10 di 100 n sselbiyat, ixṣṣa wa tɣeṭṭint ca x 90 di 100 i dinni n lḥasanat. Lḥemdulillah, tamɣart-nni mara dis ca n leɛwej, dis ca n lḥajet taɛeffant, qa dis aṭṭas n min iṣebḥen ixṣṣa wa tettu ca. Ayaz-nni ɛawed mara kka dis ij 10 di 100 n tuɛeffna, qa dinni aṭṭas n lḥasanat igg-itent. Illa mara tuɣa ifaɣ ij n lefraɣet i ɣa tseggmed wa tseggmed, mara kka tḥawled ad tseggmed ad taẓed, fa min laḥsen danita linsan iteg أخف الضررين, bac ad iḥawel ma amkan ad iḥafeḍ ma amkan x lusra-nni. Lɛunf, ayyuha lkiram, d aqdim. Yebda g ddurriya n Sidna Adam imezwura. Mamec tessnem, Sidna Adam, rumi d-ijja tawa-nnes imezwura, ijjen zzay-sen inɣa wenneɣni. Qqaren بأنه قابيل inɣa Habil, lakin neccin min d-yusin di Lqur'an, iqqar Llah subḥanahu jalla wa ɛala: واتل عليهم نبأ ابني آدم. Fa tnayen n ibnay Adam, yeɛni tawa Adam, إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. Rumi qeddmen tnayen n tawa Adam qurban i Mawlana subḥanahu jalla wa ɛala, ijj iqber zzay-s Llah subḥanahu jalla wa ɛala, ijj wa zzay-s iqbir ca. Wenni wa zzay iqbir, inna-s i wenneɣni: Ac nɣex, لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. Cek mara kka teswiẓẓḍed ɣar-i s ufus-nnec ad iyi-tenɣed, necc qa wa ɣak tswiẓẓiḍex ca s ufus-inu ac nɣex. إني أخاف الله رب العالمين، إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. Nnefs-nnes, ixeṣṣa ad tenɣed umac. Inɣa umas, iṣbeḥ zi lxasirin. Zi lweqt-nni, ayyuha lkiram, aṭas n yiwdan ineqqen aytma-tsen, aṭas n yiwdan ineqqen timɣarin-nsen, aṭas n yiwdan ineqqen tarwa-nsen, aṭas n yiwdan iteggen, yeɛni, lɛunf lusari. Ibedda s wawar aɛeffan, iɛeddu x umḍaḍan d uɛmud, tumma itkemmar s lmawt, walɛiyadu billahi taɛala. Fa linsan ixeṣṣa ad iɛebbar, neccin d imsermen, ixeṣṣa wa ntikkwiḍ ca ɣa lɛunf, li'anna lusra mamec nniɣ tebna x lmaḥebba, wa tebni ca x lɛunf. Aytma d yessma, ḍfam akid-neɣ lmechad ttemtili, wa dɣa ad nedwer in ca Llahu taɛala ad nkemmel di lmewḍuɛ. Billah min cciṭan rrajim. Mani ma ssarseɣ ca n lḥajet, ɣas d-ɛeqbeɣ wa t-tifeɣ. Mani ijj n ddusi tuɣa jjiɣ-t da iḍennaṭ? Wa ẓriɣ ca. Ruḥ xza mani t-tessarsed, a t-tafed din g umcan-nnes. Mayn tennid a tamɣart? Ma texsed ad ayi tessufɣed leɛqel? Nec kur ma usiɣ-d ɣa taddart ssarseɣ ca n lḥajet, ɣas d-ɛeqbeɣ wa t-tifeɣ ni. Ma ɣir-ac ad qqimeɣ ḥeṭṭiɣ lḥwayej-nnec waha, wa ɣari min ɣa ggeɣ? Yak? Ha? Itsemma tegged anect uzeǧif-nnem, ɛad ɣari d-tased ad ayi tinid qa cek i iɣelṭen. Wallah ma ẓriɣ-t. Ruḥ xza mani t-tessarsed, tuḍa gi ca n umcan nneɣni, niɣ tuɣa tessarsed-t gi ṭumubil. Yak? Waxxa, rux tegged. Cem anect uzeǧif-nnem uca di taɛrad n ccɣalat. Wa tejjid bnadem min ɣa yini, min ɣa tegged. Beɛɛed xafi, Allah yerḥem lwalidin, darreq xafi. Raḥ ɣa kuzina, xza min ɣa tegged. Iwdan marra iwyen timɣarin. Cna anta qadent cma. Qabr daya srad. Min ɣa iniɣ? Allah inɛel lli ma iḥcem. Ḥcuma xak tegged aya myannic, wallah ma ẓriɣ-t, wallah ma ḥadiɣ-t. Jj-ayi tranquille, Allah yerḥem lwalidin. Jj-ayi ad arzuɣ x ddusi-inu. Aɛudu billahi min cciṭan rrajim. Wallahi ma isxarreq wenni innan rrbeḥ zi temɣart, taxessart zi temɣart. Allah inɛel lli ma iḥcem. Tumat-nneɣ icnan, mamec akid-neɣ teẓrim di lmechad-a, wanita ijj n lmechad ittṣewwar-aneɣ ijj n nnewɛ, niɣ ijj n lmeḍher n lɛunf lusari, niɣ cwit n lehmum i ttirin di tudrin-nneɣ. Aktariya n lɛunf itas-d zeg waryaz, itḍarra tamɣart-nnes. U mamec nniɣ aǧinna, ibedda ɣa s wawar aɛeffan. Rubbama ibedda ɣa s lxezrat taɛeffant. Rubbama ibedda manay-nni ɣa s nniyet taɛeffant. Yeɛni, aryaz itiri dis lweswas, matalan, niɣ itiri ihrec nafsiyyan, itxeyyel ca n lḥwayej wa ǧǧint, fa wanita mara ikka yus-d ɣas cciṭan di remnam, yuḥa-yas-d ca uxarriq, itekkar-d, itamen axarriq-nni. Uxa wa iɣri, iqqar-as, wcem-ayi kitab tefsir laḥlam. Min ɣa ifessar? Itas-d cciṭan itfessar-as netta rru'ya-nni, iqqar-as, matalan, iqqar-as aqa tfiɣra-nni i twarjid, teggwar ad ac-teqqes, aqa d tamɣart-nnec. Marra min ɣa tegged, ṭelleq-as, niɣ qess-as azeǧǧif, qbel ad ac-teqqes, a c-tneɣ cekk. Netta qa wa dinni bu tfiɣra, tamɣart-nni meskina, imra'a ṣaliḥa, qa wa teggi ca. Rru'ya-nni yiwy-as-tt-id cciṭan, tefsir-nni yiwy-as-t-id cciṭan, kumu netta liman walu, reɛqer zi ɣa ifekkar am iwdan walu, min igga, insa qa, yeɛni, wani lwasawis-nni, insa qa wani tefsir-nni i das-d-yiwi cciṭan, twarjit-nni i das-d-yiwi cciṭan. A t-twarid itejja lusra-nnes, itɛedda x ca n temɣart ad tiri tcrifa, ad tiri imra'a ṣaliḥa, rubbama ad tiri teṣbar akis 20, 30, 40, 50 sna, ar ɣa yaweḍ ɣer lexrif n tudert-nnes, wa das-iqqim walu, ɣa ilqa Allah taɛala, ad ibda yarzu x imxumbar d lmacakil. Mayemmi? Li'annahu rubbama Rebbi lɛalamin yura-yas su'u lxatima, wa das-yuri ca ḥusn lxatima. Iya ad as-tegged cekk ddeɛwa. Walakin Rebbi lɛalamin min iqqar di Lqur'an, itxaṭab Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Yeɛni, a Muḥemmed, qa wa tzemmared bu ad tehdid ɛziz-ic Abu Ṭalib, waxxa tuɣa itegg akik lxar, tḥibb-it, iḥibb-ac, walakin Rebbi lɛalamin ihedda wi ixṣṣ. Fa netta Allah subḥanahu jalla wa ɛala i ɣa yehdan timɣarin-a, d yayazen-a, d iwdan-a, i iteggen lɛunf marra di lusar-nsen, li'annahu lusra i ɣa yiri tmun, ad ikkar ijjen, yeɛni ad issaẓ kulci, mamec das-neqqar ijjen tumɛṭict, tessexṣar-as ṣṣenduq-a mn ikmer. Nes'al Allah ssalamata wal ɛafiya. Wa Nnabi صلى الله عليه وسلم iqqar-ax bi anna zzewja-nni d ijjen lamana, ixṣṣa ad as-yegg lxar, qa ac xas isseqsa Allah subḥanahu jalla wa ɛala yawm lqiyama. Uqbel ad immet Nnabi صلى الله عليه وسلم deg uneggar n lɛumr-nnes min iqqar: الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Yeɛni it'akkad xanex bac ad neẓẓaǧ, a wani ṣṣala, iggemer xa di temɣarin-nwem d min iǧǧan sadu ufus-nwem. وقال صلى الله عليه وسلم, min iqqar: استوصوا بالنساء خيرا. Iggimer xa di temɣarin, tweṣṣam x temɣarin, yeɛni s lxar. كذلك iqqar-ax النبي صلى الله عليه وسلم: لا يكرمهن إلا كريم ولا يهينهن إلا لئيم. Tamɣart wa tt-itkarrem illa wi yeǧǧan d akrim. Wa tt-ithini, yeɛni ad yessenqes zi lqima-nnes, ad tt-iḥgar, illa yejjen la'im, d bnadem aɛeffan, والعياذ بالله تعالى. S winni iqqar النبي صلى الله عليه وسلم deg ijjen lḥadit nneɣni: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Qa rmxiyar-nwem, wenni iǧǧan, yeɛni, rmxiyar ig lahl-nnes, wenni iteggen lxar di taddart-nnes, ig temɣart-nnes, ṭṭawa-nnes. Qa d wenni i di iǧǧa lxar ican. وأنا خيركم لأهلي. Nec, yeɛni, qa wa dinni bu ḥedd ḥsen zzay-i ig lahl-nnes. Amu iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم. U tṣewwer Nnabi صلى الله عليه وسلم, xayr lxalq, iqeɛɛed xa mani wa iwweḍ ḥedd di llayla n lmiɛraj. Iwweḍ xa sidrat lmuntaha. Ihwa-d zeg ujenna بكل تواضع, s ddin-a, d ṣṣala-ya, d rreḥmet-a. Rumi yudef xa taddart-nnes, ibda itxeyyeḍ aɛerruḍ-nnes, itɛaqq aɛerruḍ-nnes, iɛedder tisira-nnes, itegg nnit min ɣa yecc, yeɛni tuɣ ixeddem ccɣel n taddart-nnes s ufus-nnes. Nnabi صلى الله عليه وسلم qa wa s-inni: nec qa iwweḍ ɣa ujenna wa ɣaḍi iwweḍ ḥedd, nec xayr lxalq, nec d Nnabi Llah, nec ittas-ayi-d lwaḥi, wa inni ca manay-a, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. وإنما itweṣṣa-yanex bac a negg lxar ig lahl-nnex, s rreḥmet d lmaḥebba, لأن العنف wa d-itiwi bu nnatija, ay atma di smiɛ izzan. Lakin ربما zi lasbab, mamec neẓra, أنه iwwi-t tamɣart-nni a wani lxaḍa-nnes. Fa ibda itarr xas aḥar. S winni qa xa timɣarin wa txḍan ca i ṭṭawa-nsent wi ɣa yawi. Nṣeḥ-iten, siwer akid-s, cefran ad ṣṣbeḥ. Mara tufid yayeḥ, bismillah. Mara wa yayeḥ ca, seqqac a la, qad teffeɣ ict rami tuɣa ɣas 10 snin, iǧǧi-s n xari-c, ad tawi-d bessif, kada. Manaya wa iǧǧi ca, لأن wanita d lɛiqd, u lɛiqd-a ixṣṣa ad dis yiri ṭṭaraḍi, la budda zi rriḍa-nni, xaṣṣatan di zzawaj, لأنه ميثاق تراض وترابط شرعي بين رجل وامرأة على وجه الدوام, qad ad yestamr zzawaj-a. غايته الإحصان والعفاف وإنشاء أسرة مستقرة تحت رعاية الزوجين. Wa ǧi bu lɣaya-nnes, yeɛni, ccehwa waha, niɣ ccehwa nneɣni, أيها الكرام. والله سبحانه جل وعلا iqqar-aneɣ di lqur'an lkarim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Fa la budda ad din tiri lmawedda-nni, d rreḥma-nni, tasakun-nni, bac, in ca Allahu taɛala, ad nqeɛɛed neccin mliḥ, ad qeɛɛden ṭṭarwa-nnex mliḥ. Ay atma d issma, qimem akin-nex, ad nexẓar lara n aytma-tnex di micro-trottoir, wa ad-awḍen ɣur-i, in ca Allahu taɛala. Lɛunf lusari, matalan, aryaz iccat tamɣart-ines, niɣ iccat ḍarwa-ines ktar n lqiyas, niɣ iccat, matalan, ḍarwa n umas, niɣ ḍarwa n ɛziz-is, niɣ, lmuhim, aɛmud, aɛmud iǧǧa rebda ger daxel n familya. Lɛunf s waɛmud, iccat tamɣart-ines. Itiri ɛawed lɛunf, itiri nefsi, u xas itṣaraf ci, iteffeɣ addat, itejja-tt nnig lkridiyat, aṭas n imesrayen. Imxumbar n familya, yeɛni, nitni itiri ssebab-nnes i iǧǧan baba-s n iḥamucen d yemma-s n iḥamucen. Yeɛni, itiri bedda umxumbar, s tnayen id-sen, jar-asen, iḥamucen-nsen tɣiman txezzan x manayenni. Dinni aṭas n ljawanib i itḥemmel lmes'uliyya, wa ǧa lwalidin waha. Yemken lwalidin, yemken aryaz d temɣart, min baɛd qellden zzay-s ṭṭawa-nnes, yemken ad yiri lɛeks. Ad irin iḥenjan tɛennfen nihni lwalidin s lxet imesrayen nneḍnit. Min d-ittawin manaya ikmer, ittawi-t-id di tsekfelt tamezwarut, ittawi-t lǧehl. Itiri ttanaquḍ, yemken di lwalid, yemken di lwalida, yemken lwalida tjebbed ɣa jjihet n iḥenjan, yemken lwalid ijebbed ɣa jjihet n ṣṣlaḥ. Itiri ttaṣadum jar iḥenjan d lɛaila. Lmuhim, lɛunf-nni itegg linciqaq ak familya, tteffɣen iḥramen, yeɛni, txeṣṣant ttarbiyat, tirin ḍḍaḥaya, yeɛni lmujtamaɛ netta-nni itḥemmel lmes'uliyya x manaya ikmer. Ummat-nnex icnan, mamec tessnem bi anna lislam-nnex d ijjen ddin n rreḥmet, wa d-yusi ca s lɛunf, wa innama yusa-d s rrifq d llin, billati hiya aḥsan. U lɛunf lusari i xef nessawar nhar-a, ɣaliban itas-d, yeɛni, s tnayen n ṣṣuwar. Ṣṣura tamezwarut itiri d ɛunf maddi, u ṣṣura wis tnayen itiri, yeɛni, lɛunf meɛnawi. U ɣaliban lɛunf ibedda meɛnawi, yeɛni ibedda s wawar aɛeffan, u rubbama ibedda ɣa s weɣmaz, rubbama ibedda ɣa s nniyyet taɛeffant, mamec nenna, walakin mara ikka nniyyet-nni wa tt-nessbedd deɣya, mara ikka aɣmaz-nni wa t-nessbedd deɣya, wa Llah taɛala iqqar-anex: "ويل لكل همزة لمزة". Mara ikka awar-nni aɛeffan wa t-nessbedd deɣya, li'anna lmu'min, yeɛni, d wenni iqqaren lkalam ṭṭayyib, wa huwa yuqabil lkalam lxabit, tikkra, tiɛuffna, ila ɣayri dalik, ssebb, cctem. Mara ikka wa nessbedd deɣya manaya, yeɛni, manaya xaṭir ra d wanita, li'annahu mara ikka bnadem ḍaɛif ccexṣiyya, itexs rehmet i wa ccfa wa ca, mumkin ad yaweḍ ɣa lintiḥar. Mumkin qber lintiḥar ad yaweḍ ɣa amraḍ nafsiyya. Bnadem ad ixsar tmenyat-nnes x yeḍbiben nix ddwawat, ad iwḍa di likti'ab, a s-yewqeɛ infiṣam ccexṣiyya, a s-yewqeɛ lqalaq, a s-yewqeɛ hada, u ad itt-ikemmer s lintiḥar, a yneɣ ixef-nnes. U kenniw mamec tessnem, lintiḥar ḥaram di ccreɛ-nnex, li'annahu tudart-nni qa wa ǧi bu nnec. Tudart-nni yukc-ac-tt Llah subḥanahu jalla wa ɛala bac a xas tḥafḍed. Wa Llah taɛala min d-anex iqqar: "ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة". Wa neqqem bu ixef-nwem s ifassen-nwem. Mayemmi? Tudart-nni yukc-ac-tt bac a c-imtaḥen, mara tnejḥed di limtiḥan a traḥed ɣa ljenna, walakin mara tenɣid ixef-nnec, yeɛni, wa tarḍid ca s lqadar n Llah subḥanahu jalla wa ɛala, tɛeddid x lḥayat n Llah taɛala, li'anna lḥayat d netta i c-tt-yukcin. Wa ǧi bu mecnaw matalan beɛḍ dduwal lɣerbiyya, qqaren-ac wa d rḥeqq-nnec, tudart-nnec ad day-s tegged min texsed. La, neccin ɣa-nex tudart-nni d ijj n l'amana yukc-anex-tt Rebbi lɛalamin bac a tt-nɛic mamec ixes Rebbi lɛalamin, wa ǧi bu a tt-nɛic mamec ixes cciṭan. I d-anex itjarran ɣa ttahluka d jahennam, والعياذ بالله تعالى. Tumma zi l'atar n lɛunf wanita annahu itawi ɣa tacattut l'usra. Yeɛni ɣa wardeǧ n reɛcuc. Ha, lmu'min d wenni ismunen reɛcuc. Tḥawled ma amken a tesmuned, a tṣebbard, u ṣṣbar mamec nenna wa itiri x ijj n jjihet. A tṣebbard ar mara ikka wa tufid min ɣa tṣebbard, xenni a tarewred s rruḥ-nnec d rruḥ n wi xak iɛizzen, li'annahu kur l'usra mamec neqqar a tafed dinni ɣa umcum n taddart. Ya imma a ɣa tafed d l'ab, nix d l'umm, nix ca n yijjen zi dderriyya, nix rubbama lɛunf-nni ɣa d-ikseb zi barra. Neccin qa-nex deg ijj n lmujtamaɛ mamec tessnem, mujtamaɛ iktar day-s ljehl, mujtamaɛ xmini day-s itektar ljehl, ttasent-id l'amraḍ-nni tiɛeffanin i yeǧan awarni ljehl, walakin ljehl lmurakkab d wenni d azeǧif n rehrac-a tmura u ameqqran. Ttas-d awarni ljehl-a rḥsed. Rḥsed-nni, min ɣa yeḥsed bnadem, mumkin ad idwer d amunafiq, xmini ɣa yegg nnifaq-nni, mumkin ad iraḥ ɣa ccirk, xmi ɣa yegg ccirk-nni, ad t-ijar cciṭan ɣa ssiḥr d cceɛwada, mumkin ad yegg ssiḥr d cceɛwada, ad iqqim itrucca dinni ila ɣayri dalik, ḥuma a ycettet l'usra-nnes s ufus-nnes. Fa d tamesract taɛeffant. Kadalik ɣas atar ijtimaɛiyya, li'annahu xmi itiri lɛunf, itewqiɛ ṭṭalaq, xmi itewqiɛ ṭṭalaq, tirint l'aramil, tirint tijjar, tirin iyujiren, tirin aṭfal ccawariɛ. Aṭfal ccawariɛ mumkin ad arzun men beɛd, yeɛni, ad ntaqmen zi lmujtamaɛ. Men beɛd d kur, yeɛni, d atar siyasiyya wa iqtiṣadiyya, wa ǧi bu ijtimaɛiyya waha, li'anna mamec tessnem manaya d tixrazin, ca iqqen ɣa ca. Kadalik zi lɛunf lmeɛnawi, matalan, xmi s-teqqared ca n yijjen, matalan, d abarcan, teqqared-as a yabarcan, nix ca n yijjen ixreq d aḥidar, day-s ca n l'iɛaqa, teqqared-as a yadarɣar nix a yaqidar. Manaya itawi ɣa lɛunf nneɣni maddi, mumkin a zzay-k intaqem, nix mumkin ad yiri, yeɛni, di tmesrayin tiɛeffanin di lmujtamaɛ. Lidalik, aytma d issma iɛizzen, ixeṣṣ a nraqeb ires-nnex, ires qa igg-it Rebbi lɛalamin di reḥbes, yeɛni, jar iyencicen d teɣmas, walakin waxxa amenni ɣa iteffeɣ-d, iqqar min iǧan d min wa yeǧin, iqqar, yeɛni, awar aɛeffan. Fa ixeṣṣ in ca Allah taɛala a nerr rbar, wa ntegg bu lɛunf ra s ires-nnex, ra s ifassen-nnex, li'annahu lmu'min wa iti'ida ḥedd ra s ires-nnes, ra s ufus-nnes. Aytma d issma, qqimet akinex, a nẓar l'as'ila n aytma-tnex, a d-ɣa-wem nedwer in ca Allah taɛala. Xseɣ a c-seqsiɣ a ustad lɛallama di lɛunf lɛa'ili. Min ixes a yini lislam di manaya? Min ɛnant ɛawaqib lɛunf lusari x iḥarmucen, ixelli x wamun? Min iɛna mawqif lislam x lɛunf d lmuɛannif? Aseqsi-inu i yusermad-nneɣ wa huwa min ɛnant nnata'ij n lɛunf-a di lwesṭ, x iwdan, x ijjen bnadem nix x lmujtamaɛ ikmer? Ummat-nnex icnan, mamec tesrim u mamec nessen marra bi anna lɛunf lusari ɣas nata'ij salbiyya aṭṭas x l'afrad d lmujtamaɛat. Fa mara ikka tuɣa l'insan d ijjen lfard qqaren-as muwaṭin ṣaliḥ, qa l'usar tkewwanent s l'afrad, u lmujtamaɛ itkewwan s l'usra, u ddewla tetkewwan يعني، s tqebbar-tna. Fa mara kka tuɣa tiqebbar marra ṣerḥent بصلاح الأسر والأفراد، fa الدولة ɣa tiri آمنة، ɣa dissiri السلم، ɣa dissiri الأمان، ɣa dissiri الخير، ɣa dissiri المحبة، ɣa dissiri ɣa min iṣebḥen. Mani s-iɣa irmed الأخلاق iṣebḥen, xmi nni ɣa itwara baba-s ittemɛamal ig yemma-s mliḥ, itḥibba baba-s aṭṭas, لأنه mara txsed mmi-c ad ak-ithilla, ac iḥibb, qa ɛna ra ma tkeṭṭaḍ zi ttemniyat, keṭṭar zi lḥanan. Nix, xmi nni ɣa itwara lmuɛamala-nnec ig yemma-s teṣbeḥ, لأن الولد rebda itḥibba yemma-s aṭṭas, u d manaya izi iweṣṣa ddin-nneɣ, ḥetta Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ara umi t-sseqsan: من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Min das-nni inna: أمك. ثم من؟ أمك. قيل: ثم من؟ أمك. Wi ṣṣaɛeb ɛad as-inna: أبوك. Fal-umm ɣas ijj lmertaba tameqqrant. Tumma aytma d issma, bac nix l'usra-ya ad teqqim tmun, ixessa ad isenfekka zi qbala ad tt-nkewwen. Yeɛni, qbala ad nemrec. Mamec d-yusa di lḥadit, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aɣ: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم، إنه له وجاء. فإنه له وجاء. A ccabab, wenni izemman zzay-wum ad imrec, ad imrec, yeɛni wenni izemman, من استطاع الباءة، yeɛni lqudra, wa lqudra wa tejji bu maddiya waha, maɛnawiya. Neftariḍ, matalan, ɣa-k ttemniyat, ɛala lmustawa lmaddi, tzemmad ad tmerced, walakin maɛnawiyan ɛad wa tejjid bu mustaɛed. Wa tejjid bu mustaɛed, yeɛni nefsiyan, i remrac-nni. Ya imma ɣa-k lmuckil ig temɣarin, ya imma dik lweswas, tban-ac illa timɣarin marra wa ḥrint, lianna tẓarreḍ di barra min wa isfarriḥen, ya imma wa ɣa-k cek bu ttiqa deg ixef-nnec, ɣa-k can lɛuqda taqdint, ya imma baba-c tuɣa itegg lɛunf ig yemma-c, teggʷded ra cek ad tegged lɛunf ig yemma-c, u ca teqqad-as raja wa m-d-tcexca, yeɛni ḥuma teqtanɛed. Wa tejji ɣa t-id-tawiḍ tamɣart d ddikur waha di taddart bac ad as-inin, iwa qa fran yemrec. Min baɛd, الزواج مسؤولية. Su inna Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna: من استطاع منكم الباءة. U lba'a mamec nnix lqudra lmaddiya, u lmaɛnawiya, nnefsiya kadalik. Qa dinni bnadem wa izemmar i temɣart. Nix imeddec, iqqar-as iwa bac yeɛni ad ilebba nnezwa-nni lɛabira waha. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-aɣ deg ijj n lḥadit, أيها الكرام: إن الله رفيق يحب الرفق، ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. وفي رواية: وما لا يعطي على ما سواه. Linsan ad yiri cwayt layyin, ad yiri cwayt yeɛḍeb. Kadalik iqqar-aɣ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg ijj n lḥadit nneɣni: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه، ولا ينزع من شيء إلا شانه. Aytma d issma, ad nextem akid-wum s ijj n ssual zi l'as'ila ttafaɛuliya. Lḥaqiqa ssual d ameqqran, walakin nḥawel ad nextaṣar li'anna lweqt wa ɣa nexca. Mamec ɣa negg a nɛalej ḍahirat lɛunf l'usari? Fi lḥaqiqa tani d ijj lmes'uliya itaḥmaluha ljamiɛ. Lmu'assasat, d l'afrad. L'usar awwalan, ixessa ad ḥawlen ma amken mara ɣa-sen can lmuckil, ad t-ɛedren ja arbɛa n leḥyuḍ. Wa tessidifen ḥedd zi barra. Qa mara wa tḥelled lmuckil-nnec di lweqt-a, wa c-t-itḥelli ḥedd. Mara wa tzemmad cek, li'annaka wa teɣriḍ, li'annaka wa dik bu ddin, li'anna rubbama iktar dik ljahel, dik l'amraḍ, ḥawel ma amken can ijjen seg-nec yudsen. Ḥawel baba-c mara tuɣa d aɛeqqri. Baba-c-nni mara wa tejji bu d aɛeqqri, ɣas lmuckil di taddart, iɣza tarwa-nnes, can ijjen iɣra, days ddin, days liman, qa wa c-iɛeddu mmi-c. Qa wa tejji bu c-ɣa ixsen xarek tazi tarwa-nnec. Ad tɛedrem lmuckil-nni ɣa daxel. Mara imɣa cwayt ɣa barra, can rajul ṣaliḥ, ɣas lɛilm, days ddin, can lxaṭib n ttiqa days seg-nni idan x-yudsen. Mara walu imɣa iffeɣ ɣa barra, qa iqseḥ, li'anna xmi ɣa tawḍeḍ ɣa lmaḥakim, xd-nni هو قاعد ربما 3 سنين، ربما 10 سنين، wa tḥelli d walu. ربما ɣa xak-ibedd malak lmawt cek di lḥala-nni, wa iṣṣarḍin Sidi Ṛebbi lɛalamin. نسأل الله السلامة والعافية. Ad aɣ-yarḥem Allah taɛala. Ad ismun Ṛebbi ṛṛay-nneɣ, d ccaml-nneɣ, d ccaml lmuslimin marra, li'anna mara imun ccaml lmuslimin, cciṭan iteqqes-as lḥal, itmezzeq ixef-nnes, ittru. Walakin mara nɛeddej, qa wa iferreḥ illa cciṭan, laɛanahu Allah. Aytma d issma, ar da nṭakkeḍ akid-wum ɣa uneggar n txerṣt-a, ntejja kenniw di laman d lehna, a kenniw iḥfeḍ Allah subḥanahu wa taɛala. Assalamu ɛalaykum wa raḥmatu Llahi wa barakatuh.